Ɛn tëëkɛ mi ci kɔn tuɔɔkä, tëëkɛ buɔ̱ny mi ni gak. Ci ni gak, buɔ̱ny dɛpɛ ni. A dɛpɛ ni, ca gak lo̱, ca kɛc kɛ yɛ lɔ̱ŋ, ɛ kɛc kɛ yɛ lɔ̱ŋ. Tëëkɛ diɛn mi ti nyuur mi guic a, wa gak. Mi ni tuɔɔkä ca buɔ̱ny mi ca lo̱, kä ca lo̱, ca rɔ pal. Ɛ cɔl, ɛ cɔl gatdä. Ɛ jiɔ ɛn ta̱ nyuur kɛ gua̱a̱r ni guic. Ɛ jiɔ ɛn ci ni ti kɛc kɛ ni ci normal. Nɛ mɛ Nyaŋ Thiaŋ podcast. Ca ben kɛ yɛ kɛ episode jadid. Kɔn ci ni jɛ ŋi̱ gɔaa bär bia ni falakä. Tɛ ci ni kulɛ nyɔk rial kä nyɔk bi ni dɛ rial kä bak, ŋuak ni nyɔk lat yɛ. Mɛn ca ben kɛ jɛ walɛ. Ɛ tha̱a̱ny cieŋkä. Tëëkɛ guer mi go̱o̱r wa dɛn a cieŋkä. Tëëkɛ guer mi go̱o̱r wa. Kä nɛmɛ mɛ nöŋä yɛ kɛ jɛ, ɛ kɛnɛ ni kä rɔɔdä. Tëëkɛ mi cä jek ala problem kä kɔn. Rɛ gak. Nuɛrɛ mi ci raan nin ɛ gak. Thiak ɣöö bɛ mal nyiny gɛ raan ɛlɔ̱ŋ, kä thiak ɣöö bɛ ŋɔl kueth ɛnɔ bi ko̱r bɛ mal rom ɛlɔ̱ŋ. Thiak ɣöö riɛn ɛlɔ̱ŋ. Kä nɛmɛ ci tha̱a̱ny cieŋä mi cieŋä kɔn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n cɛ gɔ̱r. Nɔ dee na cieŋä nɔnɔ. Raan ɛn ɣöö bi ji̱n ram mi muɔl muɔl. Kɛnɛ bi na dual. Kä kɛnɛ bi na buuc ni kä tëk yɛ jiɛn kɔn thi̱n. La lar kɛ ni ji̱ ji̱ ram malä kä la lar kɛ ni ji̱ ji̱ ram mi gɔaa ni jɛn. Ɛn ɣöö dee ji̱n muɔl muɔl. Mɛn ca kulɛ jɛ kɛ la problem. Ruac. Ɛ ciök mi li̱eŋ na rɔ̱diɛn kɛ jɛ. Tëëkɛ gua̱a̱th kɛ ɣöö dee ruac gua̱c kɛnɛ gua̱a̱th kɛ ɣöö dee ruac dee gɔaa. Tëëkɛ gua̱a̱th kɛ ɣöö dee na dee liŋ kä tëëkɛ gua̱a̱th kɛ ɣöö dee ruac dee rɔɔdɛ pal piny. Nɔmɔ la tuɔɔk ɛnɛ. Ni ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ la kɛn ŋɔl a bɛl ɛlɔ̱ŋ ɛmɛ ca ran kuɛth ɔ. A cua la ran ɛ kuɛ ca kuɛth ɛ jɛn tuk gak. Piny muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kä tha̱a̱nyɛ ŋa̱ckɛ ala tha̱a̱nyɛ thuɔ̱k mi la rɛ yɛ thuɔ̱k. Ɛn ɣöö bi gak bɛ tuɔɔk. Tëëkɛ luɔc ɛn luɔc ci riɛt ɛ ciek ɛ ca nɔŋ. Tëëkɛ luaŋ kɛ ɣöö di gak ɛmɛ di control. Tëëkɛ luaŋ kɛ ɣöö di gak ɛmɛ di rɛp. Raan ɛ tɛ mi raan ben ŋi̱i̱c kɛ yɛ kuɛth kä ci luɔc malic. Ji̱ ram mɔ ci gak mi dee tuɔk ci control. Kɛni jakɔ bi cun. Kä ci gak ci prevent kɔ dee tuɔk. Ni ti ŋuan mɛ ya ran kuɛth ɔ. La ya luɔc ni kɛ kuɛth. Mac ca dee yeny kɛ mac. Ran mi ci ido mac kä ci nyɔk luɔc ni mac. Kä la duɔm dee yɛ dun bi liŋ kɛ dee yɛ dun pal piny kɛ jɛ. A jɛ la ni ti ŋuan jakɔ cuɔc duth kɔ bi kɛ wä gak gak ni kɛ jɛ nɔmɔ. Tëëkɛ mɛ go̱o̱r ɔ banɛ dhil del guec a gɔaa. Ci jin ta̱a̱ dee na cieŋ kɛ jɛ. Ɛnɔ dee na juaŋ juaŋ. Ɛn ɣöö dee na juaŋ juaŋ ci ɛn tëk dee na cieŋ kɛ kä ci ɛn tëk ɛn gɔaa. Ɛn dee wi̱ny muɔ̱ɔ̱n dee kɔɔda liŋ kɛ jɛ. Nɛmɛ bɛ kɔn li̱k tuɔ bɛ kɔn naŋ kä ciaŋ ci ji̱n ciaŋ. Mä kam yɛ example kɛl. Ɛn tëk mi ci kɔn tuɔɔkä. Tëk buɔ̱ny mi ni gak. Mi ci ni gak ɔ. Buɔ̱ny dɛpɛ ni. Mɛ dɛpɛ ni ca gak lo̱ ca kɛc kɛ jɛ lɔ̱ŋ. Mɛ ca kɛc kɛ jɛ lɔ̱ŋ. Tëk kɛ diɛn mi ti nyuur mi guic a gua gak ɛ thɛn. Mi ni tuɔɔkä ca buɔ̱ny mi ca lo̱ kä ca lo̱ ca rɔɔdä pal piny. Ɛ cɔl ɛ cɔl gatdä. Ɛ jiɔ ɛn ta̱ nyuur kɛ gua̱a̱n ɛn guiɛ ji̱ maŋ kɔakɛ. Ɛ jiɔ ɛn ci nɛn ci kec kɛ kec mi ci normal ci kec dee raan kec kec ci kec kec. Ɛ jiɔ ki ŋu cɛ jiɔ kɛ ca dɛp. Cɛ jiɔ ki ŋu kec kɛ jiɛ loŋ cɛ jiɔ kɛ ca dɛp. Zaman cɛ guic. Ɛ jiɔ ji̱n tɛn la jɛ lɛ lɛy duɔth di jal kä safar di jal kä ŋu. A jɛn ni mal a jiök a gui̱i̱ kä bi rɛt piny kɛ jɛ ŋu luɔt ɛmɔ. Ɛ jiök ɛ wä luɔt ni ɣöö kɛ jiök canɛ dee gui̱i̱. Ɛ jiök riɛt ɛmɔ mi ni tit. Ɛ jiök mal a jiök mal a pɛlɛ piny kɛ ɣöö yɛ jiök. Cɛ yi dee naŋ kɛ ɣöö mi ci gui̱i̱ a lo̱ mi ci pay back di ŋa̱c ɛ gak ni jiök. Ɛ jiök nɔmɔ jɛn ta̱a̱ tekɛ na. Ɛ jiök ta̱a̱ na wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Tëëkɛ ri kiɛn ti jäl kɛ kɛ ti ŋuan ti ci kiɛn ci kɛ kup thilɛ gua̱a̱k naŋ raan kɛ thi̱n. Ku raan lap na go̱o̱r bɛ bi da̱r rɛy nath. Bɛ nɛy diaal bɛ kulɔ naŋ kä jɛn ciaŋ ɛmɔ bɛ kulɔ guic nɛy diaal gul kɛ pa̱a̱t tekɛ kɛ ciaŋ kɛl. Ɛ jiök ji̱n mi gak kɛ raan kɔn ram mi gak yɛn kɔn jaak ŋäcɛ. Bi ŋa̱c i̱ ram mi tɛt. Tëëkɛ nɛy ti ci rɔɔdɔ lot kɛ ɣöö di gak kɛ kä tëëkɛ nɛy lot kɛ ɣöö di gak kɛ. Jiök ni ɛ can dan ɣöö di ya cua buɔc bä dee cua pek ram mi dee bi di cu rɛn ni piny. Ɛ jiök gua ɣöö bi raan ɛ ŋäcɛ ɛ ŋu nɔŋ ɛ ji̱ mɔ. Cua pek ɛ gak mi raan ɛ accept. So min kuɛl lat kɔn gua ɣöö di ha kɔn ha ci pek de gak la raan a accept. Tëëkɛ gak kɛ la reject kɛ ŋi̱i̱c jɛ ci jɛ level lɛ ji̱ naŋ thi̱n. Tëëkɛ ram mi jäl kɛ riɛk dɔ̱ŋ mi dɔ̱ŋ go̱o̱r ɣöö dee a gak dee a bi dal puɔ̱ny kɛ jɛ. La ja ëë ri man bi jiö ca rɔɔdä lot kɛ ɣöö dee tetdä tëë gak kɛ jɛ. La ka thany kɛ jɔk. Ci pek de mi ci ben bi cu accept ni. Mɛ ni ji̱n bɛ yi naŋ kä ciaŋ cɛ ji̱n ciaŋdu kä bɛ yi naŋ kä tik mi ci ji̱n tik di car di cieŋ jɛ mi go̱o̱r nɔ bi gak gak ŋä diaal bi gun kɛ kɛ gak gak ŋä. Mi go̱o̱r ɣöö bi cieŋ kɛ na kä bi cieŋ kɛ mal kɛ ni diaal. Cu gak cuɛ lä nhiam ala duɔ̱ɔ̱r. Gak ca päl. Tëëkɛ ti na thi̱n kä 21st century. Go̱r kɛ ni mi dee naŋ na nhiam ca go̱r mi dee lɔny na jɔk. Kä kɛl ca jek a lɔny na jɔk ɛlɔ̱ŋ. Ata ja̱ŋ jua̱ŋä kɛn ata gak. Ko ji̱n mi yurɔ dole la guan gak bi ji̱ mara du bikɛ dak. Ki mi yurɔ dole la guan gak bi baŋ ko bikɛ dak. So gua wä dee ran cieŋ la ram mi gua mi tek ruac mi gua. Ɛn ɔ di ti diali kɛ ci dual. Ɛn ɔ di gak ran bɔ ci wä iɛ ŋɛ iɛ ŋɛ. Sometimes tëëkɛ mɛ la bɛ la nyieth mɛ dee ran a loc. Kä tëë mɛ la bɛ la mɛ dee ran a loc kɛ ruac mi gua. Mi ŋi̱ci ni ɛ thilɛ duɔ̱ɔ̱r mi yi cap thi̱n. Ɛn wä kueth an da ɛn da thilɛ mi cia lat. Nɔmɔ ci mi di cu gak a jɛ ko ca kueth dai. Sometimes bi lɛ guic i̱ ŋu bäkɛ jɛ mɔ ŋu tuɔk ko ba kueth dai. So ti ti ni kä ti la tuɔk bi ran kɛ kɔn a guic kä duɔ̱ɔ̱r bi go̱o̱r wä bi wä rɛy gak ran kɛ jɛ. Bi ŋɔak bi ka pɛr ikä bi ka guic i̱ duɔ̱ɔ̱r tuɔk kɛ di. Kä mi ŋɔak la mɔ kɛ kɔn a guic cu cua yor nɔ kä mi kɛn thar kɛn iŋac. Cu cua yor nɔ kä gak ran ben iɛn kä ji̱ kɛ jɛ a kɛn i̱ luɔt a ŋac iɛ gak mɔ tɛt di. So gua bi ran ŋuak bi ran ka thɛɛn. Bia ŋäc yin ɛmɛ lot rɔ puc ti wä thin kiɛ cɛ rɔɔdɛ lot. Nyɔk bä ram mi ci di̱t a go̱o̱r rɔ bi ji̱n ɛ logical. Kä bia wi̱i̱ kä duɔ̱ɔ̱r kɛ reason mi car a gua i̱ mi tɛt di nɛmɛ. So gak ci kɛl mi gua. Gak mi jiɛk mi la cɛr ku la ka nyuɔnä. Kä la ya jak ko bi ji̱n ram mi nyun nyun bi ji̱n ram mi kec lɔc la rɔɔc rɔɔc cua ŋuilɛ kɛ baŋ. Kä nyɔk bä la cua di̱n kueethu ci rɔ dua lueth bä. Ji̱ ram mi gua̱n gak. So gak cä gɔaa kɛ raan. Mɛni pual pua̱nydu bä la dakä ci rɔ jakä gua̱n gak. Lan tëë rɛr la nuɛr yɛ ŋɔl a lar iŋak. Mi ɛ gua̱n gak ni ti ŋuan wal loŋ mi raan ciɛ wal loŋ la ɛ lar kɛ raan bä yɛ puɔ̱ny gak. La nuɛr raan ŋɔl a mi ca i̱ cu nɛn gak kini kä guiy i̱ ciw. Ba ci wee jɛn gak ci puɔ̱nydu lɛl inɔnɔ. Lat kɛn ɣöö gak puɔ̱nydu la pual puɔ̱nydu la ya lɛl ɛ di la ya jak kɛ ɣöö bi kuɛ mɛni kɛn mi̱th ci kɛn a cum mi ji̱ ram mi gua̱n gak. Ci ŋɔak ci kɛn a gɔw. Kä nyɔk mi ji̱ ram mi gua̱n gak la ya muɔcɛ kɛ la guarana. Ci kɛn a gɔw. La lɔcdu la leth a baŋ. Cäŋ a mi̱th gɔw di cam ci kɛ diɛn a lot kɛ ji̱ la kɛn wee kec lɔcdu. So gak ci kɛl mi gɔaa. Ŋuan ni kathar ti no̱o̱ŋ ran lo̱ŋ kä ben a kɛn ti no̱o̱ŋ ran. Cɛn kulɛ jiɔŋ kɔn dee kɔn a boc. Ko tëëk mi la no̱o̱ŋ ji̱ la nyieth ko ci ran dee jak kɔt wi̱i̱du ko ci ilo̱k gak. Ba lat ni ɣöö lamɛ ŋɔak a thimɛ a cua pek di mi ci rɔ rak yuɔr thi̱n. Lamɛ ram a gak bä lamɛ ca kɔn a guic bi ŋa̱c i̱ ram mi tet. So gak ci mi gɔaa dee ran a ci kɔn dee wä niam kɛ jɛ. Kä bɛ ti ŋuan bɛ kɛ yɛr kɛ kɔn ko ca cua lo̱ŋ ni mi tɔt bi cu rom ni piɛm kɛ ca cua lo̱ŋ ni mi tɔt bi cu rom ni piɛm kɛ ɛ tik mi mith bɛ kɔn naŋ thi̱n ɔmɔ run. Kä ram mi ca bi lar la tu rual ni rɛy rol an ni wal kɛ kui̱ gak. Kä ram mi ca bi jek cɛ wec kɛ lo̱ cɛ kɔn bi puɔt ko ɛ guan gak ni wal. Ram mi la jek kɛ la na ruac kä ram mi la jek kɛ la na puɔt. Ram mi tekɛ ruac mi gɔaa a cäŋ ca no̱o̱ŋ yaak. A luɔc ɛ piny kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa mi bɛ luɔc piny ɛ bi na diɛn liŋ kɛ jɛ. So ruac mi gɔaa kä jɛn bi kɔn no̱o̱ŋ maar ɛ gɔaa mɔ kä jɛn bi kɔn no̱o̱ŋ mat mi gɔaa kä jɛn bi kɔn no̱o̱ŋ cieŋ. Ti banɛ dho̱r kɔn banɛ kɛ luäŋ yiëk yien kɛ jɛ ɛ gɔaa. So gɔaa ɔ dee kɔn ni ti gɔɔ ti tekɛ maar kam ni kɔn kɛ ni ti thiek kɔn. Ɛ kɛn ni kɛ gaat kɔn ɛ wä ni kɛ ji̱ maarä dan ɛ wä ni kɛ ji̱ thiekä dan. Gɔaa ɔ dee kɔn tekɛ kɛk mi gɔaa ma lar kɛ ni ti kɔn kɛ ruac mi gɔaa dee kɔn ɛ lat kɛ jɛ. So gɔaa ɔ bi kɔn ŋuak bi kɔn kɛ lat kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa. Kä jɛn ciaŋ in go̱r kɛ dee na cieŋ jɛ ni kä ruac kuɔth ba ca lat ɛlɔ̱ŋ. Jɛn ciaŋ mi gɔaa ca lat kä ruac pɛl cio̱k kɛ wɛl dhiec bɛth kɛl ɛn ɣöö ruac mi gɔaa thuk kɛ gak kä ruac mi jiäk kä gak kä ɛn ɣöö. Ɛ jɛn tëkɛ nɛ mɛ ɛn ɣöö dee na cieŋ la ni ti gɔw. Kä jɛn tëkɛ ni tekɛ maar di̱i̱t kä jɛn tëkɛ la jɛny. Ram mi cieŋ la ram mi gɔaa mɛni kä run tëkɛ dɛ bä kä kɛn ɛ gɔw. La ka thuk kɛ tɛth lɔc mɛni mi cäŋ cɛ dɔŋ run. Ci a jäki tëkɛ mi dee jɛ rɛy tëkɛ dɛ mɛ cɛ cieŋ. La tëk la a jäki la mi gɔaa ba ram mi gua̱n gak. Mi ca wee wee dɔŋ run la tik yɛ ci jɔk la wee regret ɛlɔŋ bɛ jek ca gul cieŋ jek ni. Ɛn duŋ ca gul cieŋ ɛnɛ yɛ kɛk gɔaa dee gul kueth piny mi dee gaat kä kɛn gaat gan kä dee kɛ lɔ jek. Ko ciaŋ ca ba̱ny rɛy kɔmin tekɛ mɛn gaat kɛ kɛn gan gan kɛ la yɛ lɔ jek ɛ ram mi tɛt ram mi gul a ram mi guan gaak ba ka̱r ɛn ba cu lɛ la thar gaak. Cakɛ la ya jek ɛlɛ ni ti gɔw. So gɔaa wä dee ran cieŋ la ram mi gɔaa ci kui̱du. Bɛ di mɛn i̱ kui̱ generation kä duŋ mi bin kɔɔr. Ciaŋ a gɔaa gɔaa lo̱ŋ thuk kɛ ti ŋuan. Kä jakä ti ŋuan jakä kɛ gɔw rɛy tëkä du. Mɛn ni jɛn tëk du wa̱a̱ dɔm la cieŋ a lɔ tɛt lɔcdu thilɛ mi la ya dhur rɛy tëkä. Kä thilɛ mi la ya dhal la ti dial la ka lɔny. Kä gɔaa wä dee ran cieŋ la ram mi gɔaa mi lɔ gak rɛy tëkä dɛ. Ti cieŋ mal kɛ nɛy dial a gat a tɔt a ram mi di̱t cieŋ la ran mal ka nhɔk rɔɔdu kɛ nɛy dial. Thilɛ mi bɛ ka̱n rɛy tëkä nu mi dec bɛ yɔth piny. Bɛ rem ni gɔy di di jek bɛ rem ni kɛn puth di di jek rɛy tëkä. Kɛ gɔaa wä dee ran ram mi gɔaa kä bɛ i̱ muc kɛk gɔaa pa rɛy nath. Ɛn ɔ lat jɛ ji̱ ram mi gɔaa bi la ruany ti gɔaa la ka lat. Bi kɛk du bɛ jany rɛy nath a ba lat ram mi gɔaa. Thilɛ kɛk mi di mi jek ko̱o̱c la nyieny kɛ na i̱ ba i̱ lar di tɛ kɛk gɔaa kɔmin dɛ a cäŋ la kua puɔt bä bi kua pim mi tho̱ŋ kɛ ni cäŋ. Thilɛ kɛk gɔaa bu jek kɛ rɛy diɛn. Kɛk gɔaa dee ran jek. Kɛk ram mi lat ni mɔ gɔaa. Ram mi la gak loc piny. So cuanɛ gak cuanɛ yɛ dɛl la ŋu cuanɛ yɛ lɛ la ta̱a̱ tɛkɛ dan. Canɛ yɛ woc, kuanɛ yɛ bany piny. Ti dee kɛn la puɔt kɛ piny mi dit mi yɛ ben mi ci ŋäc ci ku dit. Ti ti kuath thot piny ku ya ŋäc i̱ bɛ rɔɔd ku na nɛ kɛ canɛ lɛ cop thin rɔ. Ɛ kɛn ti la dhuat kɛ mi dit mi yɛ ben. Kɛl kä ti la dhuat kɛ jɛn gak ɛmɛ. Gɔaa dee raan ti kɛ dhuat. Lɔc dit kä ca nhɔk ɛ daa gak daa encourage. So canɛ gak canɛ wee tɛk dan. Nɛ mɛ jɛn dee ni cuŋ kɛ jɛ nɛ mɛ Nyangthiang podcast.